Oh, nanengka la, oh, malay. Barangay Pototan. Tan. Balik ko baloto. Anggapoy motor. Yan na, Magano, manggalaw, manggalaw. Anggapo nakreado motor, kasi baloto la. Mabli ya, arkila kad ka na ni. Ay, mabli. Baloto, ba, one five ya, one five. Talaga. Ay, pwede ba eh? Ni nabanggam tan, gabay lisensya mo, animal. Ay, lisensya mo. Hanggang sa taon. Ani, duara ya, ani, kapos ka, ani. Ikaw, ah, ba? Pariking eh. Wala pariking. Pariking la sin silalam. Pasal ilong ka, pagod ka? Paano? Pagod ka ba? Eh, ini, nabanggam natan, ini, kakawayan, eh. Wala. Taro yung mata to, eh. Sana ito la ya. Daya ya, pandaya. Eh, ini, bangga ni, ma'am. Agatan ang bangga. Driver. Driver. Abay la piloto ya. Bag la, ah. Anggan eroplano sa to i-drive. Angganogi sa to i-drive. Kapiloto ko lang din, di eroplano. Ay. Pototan eh. Grabe dyan. One five so pamasahe dyan eh, ma. Ayan, mabli, one five. Mabli. Ay, driver, ay, bangkero. Bangkero ba to? One five la, ay, one five la. May kinto eh, pan kinto ni, one five la mo. Ah. Talaga, taon-taon. Anos bilay. Anos bilay. Ay, eskwela na Pototan, oh. Anos bilay. High school na. Anos bilay. Pangalim mo alak mo, eh, di man ay. Ah, yun eh. Isa man, iya ka kasamay anggam mo ay. Selos mo. Eskwelaan. Ana, kababing sika, one five animal, da kaya ka? Oo, ba, hanggang payag, ba, one five animal. Dapat ito yung daman naman, eh. Di ba, na San Carlos, dapat? Ah, sige, sige, sige. Kalumbuyan. Kalumbuyan, ah. Ano, Kalumbuyan? Inreso lanto da? Kalumbuyan lang. Ay, Kalumbuyan. Diya la. Wala may motor ko, ay. Manarum ka ni. Wala motor ko, ay, ba? Ay, one five, wala dyan. Ayun. Wala dyan. Manarum ka, 2,000 lang. Wala to, wala motor ko, ay. 2,000, wala 3,000, ganito. Oo. Oops. Matatag. Matatag. Pototan Elementary School. Driver talaga la sa nipasok to dyan, eh. Oh, oh, misasagar. Ah. Anong sagar tan? Eh, wala driver ni preno to tan. Ay, kaya lang. Eh, di sakto. Mangga ni ma. Tay, tay. Ano? Sa agay, may ampot. Hagdanan. Ano si Ren? Iban na. Eh, si Ren. Oh. Kaway, kaway, si Ren. Kaway, kaway. Ay, oy. Salamat sa iyong five. Sige. I-GCash ko la, ah. Oo na. GCash, ah. Correct. Eh, salamat. Oh. Sige, kaso ulit na lang. Mambolo to, met. Guys, sabi mo to sa kay. Alam. Oh, si Ren, paano banta ka mo? Patno banta kay linggis, binas ka ni ma. Nani, nalagay ka ta ni malay. Marunong niya ay. Ilog niya ay. Sige.